Дед Мороз. Сидик хьешан. И Дед Мороз вац, соцамахкани. ДӀачугӀа лаьрхӀа, со дӀачудучу ханна. Кита дӀачугӀе. Хьалха хьайн. Далилар. Уж. Куди гуча далий. Чапил гуш, гулиш, чапил гуш тӀехлелс. Та Дед Мороз. Хурсик сан эх хьал. Хьал. Дед Мороз. Со ший латач, со лат, ший хьестач, хьестлу, ишта. Дохкаш духт халкъас. Иди к маме, Дед Мороз. Дед Мороз вила? Динозаврик вихьа? Из цӀогун кӀеддан хӀу дон, хӀу. Шо жа леште. Да хоз дилхар ча алхоз. И ши бочка оттай. Аз хих хьалйиза. ШоллагӀаяр хьайийзай аз. Вадя, сакис хайват шац хьам. Меци сараш, кали сараш, тӀехьа хӀама уже мас нерал тӀехьа. Хайр жержи, эс лайраш. Цар мас хан тӀехьа ю яхьа. Эр вожла. Кхезан гуча бургуци цар. Икхитар лозиги мотташ и цар. Зангуче корм кхоачийни. Зангуче да корм, корм эца гӀо ес. Цу телефон да теха. Ишо кӀян. Хьаел оз, хурсик, хьаел. Хьаел, хурсик. ДогӀа юха Ӏатуллаш да. Хоза дилхар, догӀа дилхар сарре. Мишта хоза ве, наӀийхе хоза. Алхьамдулиллахь, хоза кхы. Ди хьал ца ховшаш, мецин лела жераш. Царна а хьа ма йинай аз. ХӀанз жи а ялаш дала, андале дӀа чӀоагӀа хьашкиш дала, лаьтта Ӏатайсаш те порядок жи. Аш Дед Мороза йинер аз. Тох хам дицес. Маз бат цан дал аш тхьакъалур. Ажал шемишти. Эггара хьалха сона уж бӀаргайийнача хана, ва везан Дела, ма унзара хетар сона уж. Ирча хетар сона. ТӀаккха, ца бӀаргаш дий, ца бӀаргаш дакх цар дилаш. МашаллахӀ, машаллахӀ, машаллахӀ. МашаллахӀ. Хьавел оз, хьавел, динозаврик. Ца бӀаргаш ца бахь добрый цар. Ца диллаш да цар бӀаргаш. О, берзи. ХӀанз. Ай, 30 декабря. Шу дол. Ай, яха, ши кӀур герераш. Эм лат со фу бӀаргадайча, телми Ӏа ца далача, инкубатораш Ӏа ца далача. Фу ди яхтайр хац Ӏаникъи. Ишта хьаяхийти, тӀаккха сайн балиняли. Лили, моттиг йоацаш кхест со. Ой, да, динозаврика. Баьтка хам тха и сона биох. Ца хьам хант. Ди дайх долча хана, Ӏабижа наб хьам кхетац хьона. Яр желчим. Ар хи хваш далар кхераже. Даг ойригиш йохьялар кхераже. Мача, ираз да, Дела возло, Делан кӀаьвжа наби, вӀаши долчун, ираз дакх. Миск дачи Дела, гурик хьалха гӀерт, аз дам жихе дани дӀадехат. Дам низ дехат разыш. Фу уж ду, бен чехушиш. А сичары кход зеха, а тайса иш хӀанз уже. Со узягӀалг бӀаргуж ховцан, ялч бакъадолик. Ца дохчи хьалхуж гӀерт, а хьалтосил тӀам бац. Хьадашта бедзиг марки хьамялц шон царга. Дал, акъала, цец амада дах шо цари ужалч. Елтах, из дил гӀийла ялча. Иштта гӀийла хулаш, цӀа цар дегӀа хьадехка жийсте ца йоалий. Кхы дулха хьоас адбулт цар. Елах те цӀогластарвий динозаврик. Яр ва иштта гӀийла. Сугъа цӀагӀан фу даьтта. Ярам дегӀ дехка ма вен вар. Ну, боабишкас яхьам кӀезиг ю. Вообще, индоуткаш яха хӀама кӀезиг ю цар. Вож я, вож боабишкаш. Ой, аж до хьули уж ма ди, аж агӀан гуами. У боабишкаш аж гуами. Но обычно массахана ераш котъюллар царел. Массахана царел котъюллаш е латаш е хулар. А хӀанз Ӏайса хинна боабишкаш яр, обычно да вай лелаю кӀай боабишкаш яр. Цар массанена агӀан ӀотӀаеттар. Ераш кӀалийтар. Бакъдар аьлча, дукхагӀа ераш яр. ДагадоагӀача дукхагӀа ераш яр. А вожаш а тӀехьа хӀамаш яр. А ераш вообще со ац, мишта хиннад, сона эггара хьалха бӀаргагуш хӀама дар из. Аз тӀаккха хьакха ерригаш дӀаяхар. Увай. Хьалъякъаяр со царца, ца дулхаш, оцагӀа духхьал уж дулхаш, уж боабишкаш, сол дукха яь, плов деш, кхарзаш, коптильнича кечъеш, духовка чу кечъеш, берах хьалтӀам кечдеш. Но шудаьнна е боабишка, хьал именно, е латта боабишка, шудаьнна боабишка, модз бу мерза. ЧӀоагӀа мерза хул, мухь яьлац цӀагӀара, хьаьна дац, хьаьна яц ераш, вож еррига мухь ма йий, арц мухь хургьяц. Яц цӀагӀара, ераш, чам а чӀоагӀа хоза хул шудаьнна. Ӏалелай ма чӀоагӀа яхкар мискаш, ва Везан Даьла, ма чӀоагӀа яхкаш хӀамаш я ераш. ХӀанз цӀагӀара кӀоригаш я, уж кӀоригаш нанас, цӀа бӀаргагой уж цун, цхьа ди Ӏа цар дохкийта. ТӀаккха уж кӀоригаш Ӏа цун наьнагара йохка хьайоахе, корзагӀа йоалл из нана, ва Везан Даьла, ший латтача когилгаш Ӏодетташ, уж духхьал корзагӀа, чӀоагӀа новкъа хул цун. Сиха яха-яхаш цо цхьаькха таьлме доаккх. Уж Ӏа хьаяхача, кхозза таьлме доаккх цо. ТӀаккха хӀара боабишкас кхозза-кхозза таьлме доаккхаш хилча, сона дега хала хул царгара уж хьаяха. Хьайоахка ма йий аьле, из ду аз, тӀаккха чӀоагӀа ца хала хул сона уж хьаяха. Аз хьаьта-фита цхьа боабишка кӀориг я цун царна йохкаш хилча. ДӀайохке боабишка кӀоригаш. Цхьа хьайна хӀама де аьнна лелаш ма йий хьа ераш, саготал мича лелаю ераш. ТӀехьа лела боабишка кӀоригаш дӀаяхкача, из нанас сагот чӀоагӀа дусу, магас тӀаккха аз цхьа юкъе. ТӀаккха аз цхьа из цхьа боабишка балийна аьле, кхесташ хул со тӀаккха. А иштта боабишка кӀоригаш йохка из деш хилча, бакъдар аьлча, таьлме чӀоагӀа доаккх акхар. Таьлме дика доаккх. ТӀера бӀи бута-буташ дӀа а хаццараш. КӀоригаш дика лелаю, ала хӀама дац, йоккхалца лелаю. ХӀанз кӀоригашца базар еш волаш сага, итте мо боабишка хьаийцача сона хьахетаргья. Шиъ маӀа, пхи-пхи хӀарчун кхоачаргйолаш кхалераш, кхалбоабишкаш хьаийцача. Ну, цхьавола саг мишта хул хой шоана? Базара кхы йоалаш хул, цхьавола саг фуннагӀа хӀама мехала йоалаш хул. Цхьавола саг дӀаялац, оалаш цхьаволча саго, валла мехала ялац. Са сай муьсаш хил. Уж йохкаргья аьле, хьаяхийта, ер беш мел я, уж из де, тӀаккха масса дола кепиг царна ялта дӀа а ухаш, уж цхьа кегара маза Ӏийса, бакъдар аьлча, цӀа лелабе Ӏийна яц. Дуккхаза шерашка из хӀамаш деш я со. Къахеташ царех. Иштта хӀамаш дакъа лелае, базаре безам болаш волаш сага, е боабишкаш дика я. А вож кӀай боабишкаш я, цар фу уж миччахьа Ӏотувс цар, миччахьа Ӏотувс. Укхаза Ӏокхосс, дӀа-хьа ду, дӀа-хьа ду. Наггахьа мара таьлме йижац, таьлме йижа яр са из боабишка. Цу бета-бете дӀайода чертик. Пхийттина элачи хьалгӀатти дӀайода. Вроде Даьла хьаз дика улкхар да, метта йоху гяц къазар аьнна. О, ниххе яхье, хьа яхьа ма Ӏа оттей. Из бата-бати, хьаьта-хьаьта дӀайода кхас. Иштта хӀамаш дакъа дика хийла шун массане, маьрша дахалда, бийса декъала хийла, Везан Даьла. Массавар могаш-маьрша волаш, цӀенах кхеталва вай ара мел вар. Унахоша Дала ший деза моаршал лолда. Массане Дала дог хьесталда вай, бусалба нах. Бийса декъала хийла.